Hi hi kohran hi Zion nu tam tak revival-in a lo nawi tam tak nu in um a. Amiruokchu ṭhalai ṭhangthar hung hai, thlarau innawi lo, thlarau innawi lo ei tam a. Chuong thlarau innawi lo hai chun nuhai revival hang dong inla ei nauhaiin an dong sawng thei ta naw a. Hi hi a poi ta niin ka hriet a. Abraham Pathien, Isak Pathien, Jakob Pathien, Lalpain Mosie kuom Exodus bung 3 chang 3, chang 4, chang 5 chenin a hril ieng lei am a ni. Chun chu naw khom chu inthlatu Abraham Pathien, Isak Pathien, Jakob Pathien ka ni ieng leia Abraham kuoma chu ti kher am a ni. Thil a nei a ni. Pathien umzie boin Abraham Pathien, Isak Pathien ka ni tiin ṭawng a nei naw ni. Abraham chun a naupa Isak chu a Pathien chu Pathien an chel nghet tir a. Isak chun a naupa Jakob chu Pathien an chel nghet tir bawk a, a Pathien chu. Abraham Pathien a nih, Isak Pathien a nih, Jakob Pathien a nih ti kha an suong em em a nih. Nuhai, vawisuna kohran nu le pahai, in nauhai, in naunuhai kuoma Pathien an puong ding ni sienla, i nu Pathien, i pa Pathien ka ni ti hi a ngam che ding. Nu tam tak, pa tam tak in sunga nauhai khomin an piengthar, an piengthar naw mawi chuong lo. I lama in khoma chu ka ring bik chuong naw che, lungril taka nauhaiin an mi ti khom iemani zat ei um sienla. Chuleiin chun vawisun in siem ṭhat ding, indin thar ding, iemani zat um niin ka hriet. Hi hi Isu cross-a thina kha ei hril a. Chanchin Ṭha Johan bung 19 chang 34-na, sipai hotu pakhat chun a nak a sun a, a thi le thi naw kha a sun a. Ana chu Isu chu lo thi ta ngei a. A ropui ka ti a nih. A nak kha ti mi suna hang ti sienla chu a ring dan chun a ni el rawi maw. Vawisun in ei thi le ei thi naw hi mi tam takin, ei pasalhai hmangin, ei nuhmeihai hmangin, nauhai hmangin hrisel nawna le pasietna, kohran sunga khomin demna le hrisel nawna inthawkin ei nak hi mi tam takin an la hung sun ve ka ring a. Mi piengthar tahai chu an lo thi san a. Chu chu Kalvari tlanga thina changtu indik takhai a phumna hin ei zal am, an phum am ti hi ei hang lut ding a nih. Vawisun hin ei thei ang angin ei Hmar ṭawng hi a pasie a. A hausak lei nan ruol chu hausa a. Sap haiin pate, eini chun nute, palien, nulien ei ni, anni chun uncle, aunty an ti tawp a bo a nih. Eini chu chu ni. Ana chu ei Hmar ṭawng a pasietna zawng ei en chun a pasie hle ni. Ziek lo bu hi en chawk a. Ei ziek bit vawng khomin ziek lo bu ei ti tho lo kha pasietna. Ṭawng dang ei nei lo hrim hrim a nih. Hnam danghaiin ei Hmar ṭawng hi an inhnar a. Ei hla hi an inhnar em em a nih. I Kanan phaizawl Saron par mawi ti hai dam hla hi Hmar tar hla ni ka ti a. Aw Saron par, i la mawi zo naw, Hmar tlangpui in thim an ta ei sak a nih. Vaiphei, Simte, Gangte, Paite haiin an hang inlet a. Lusei haiin an hang let khomin Arabic ṭawng, a Greek ṭawng, a Latin ṭawngin Hmar kha um ta si naw. Hang hrilfie dan um ta si naw. Aw Saron par, i la mawi zo naw ti po chu an ṭawng nan an let thei tho. Zo ruol haiin an hang inlet chu aw Saron par, i la mawi zo naw, Zogam tlanga Paite tlanga hang ti dan um ta bawk lo. Aw tu pa zung dan lo ti ding lak chun a ruhan reng reng ba dung an phak vawng ta si a. Hnam che dil le mawi zo naw, Hmar tlangpui in thim an ta an min voipui vawng a nih. Hmar nau lungsiet um pakhat ei ni nawk a nih. An min voipui po ngai la mawi zo naw Hmar tlangpui in thim an ta. Kha lei khan an min voipui, an mi sakpui hum hum leiin Hmar nau lai hin rongbawltu ei suk rawn hi a lo ni hrim a ni el thei a nih. Hi hi chuong hang chu ngai pu chi a nih. Chu chu chau chun naw. Lal David hi inpakna hla a hau em em ei ti hau ding a ni hrim a nih. Psalm number 25 chang bul-a, "Aw Lalpa, ka lungril i kuoma ka sie tlat nawh," a ti chu. Pathien kuoma lungril sie tlat chun thuthar hla thar a hau ngei naw ni. Eini haiin ei ṭanna nei zan dingin thuthar hla thar a chang ru bawk ei zawng fawm a. Un raw se. Ei dikna tak chu thlana an inzal ti hi a ni ding a nih. Mathai bung 27, chang 57 le chang 60 chen an tiem ka ta. Pathien thu thienghlim tiemna hung nei tih. Chun zan tieng a hung ni chun mi hausa a hming Josef, Arimathai khuoa mi a hung a, ama ngei khawm chu Isu ṭhuoihruoi a ni bawk a. Chu pa chu Pilat kuomah a va fe a, Isu ruong chu a hni a. Chun Pilatin pek dingin thu a pek a. Chuongchun Josef chun ruong chu a lak a, puonzai inhmi fai takin a tuom a. Ama thlan thar lung an verkuok a chun an zal a. Thlan kawtkhar chu lunglien takin an gel a, a maksan ta a. A thu thienghlim ei tiem chu Lalpa ni renga chang seng thu ma mi sawm tak pek raw se. Hang hrilfie sei ta le, vawisun hang hrilfie bu Mathai ziek ka zuk en a chu. A va hril pur, a va pur seina va hril sei bek bek chu a ni naw a. Lei khan ka tieng pang la lut sei naw ngei ta. Chu chun Isu ṭhuoihruoi laia mi a ni ti kha Bible khawmin a zuk ziek a, hi Josef kha po an che ngei ta. Isu hi thlana an inzal, a thlan thara chun an verkuok an inzal ti thu ei hmu ding a nih. Kum khat lai khan khuo pakhata chun khuo var zakin pakhat a lan rum a. Zu lo dawn nasa taluo a ni bawk le. A thin kha lan vung a, te fak a hmel lo lei khan. In thei lo, anga fak lei khan um a. Chuong chu kei ka man lai in rongkawna ka nei lai khan, pastor khan. Hung la kan phone a, ka va tlan phei a. Chu pa chu khuo an rum tak chau, chau la. John Robert a ni ti kan hriet ngai a, chanchin ka hriet a nih. Ana chu a hmel hang hmu lang, mi ṭawngṭai pek sien la, thlamuong takin tlan muoli kan lem ka ring a nih ti kha a beiseina khan a tawp nan ti. Ama sa ka hma kan mi phone pek ro a ti a. Chu chu, Robert John. Ieng leia hung chu a ni ngei a. Zingkar chun ka tlan phei a, khuo var sawt chun na ti ka lo le lan rum a. Kei khawm in ka tlung a, khuo chu an a tlung in chun ka ta. Ṭawngṭaina chun ka zu nei an ta. Sandamna thu tawi ti ti ka hril a. I remruotna chun i kuta kan hlan che, Lal Isu hmingin tiin ṭawngṭaina ka nei ta a. Ama chu naw dang hmata a, an lawk ta por por la bang ti chun. Unaupa ka lawm lo ta hung tho nawk a, a la ṭawng a ni har fie tawna mi kut a. A thi tawm a, piengthar ka hriet vui khatna. Kan in kut hlum ta. A sunga chun lawm em la in fala tin puon a tawmna puon an in thawn a. Cha cha, tu chen in kal a zik kol a. Chu chu pa chu a thi a, tin vui dan ding an ngaituo nghal a. A thi ta lei khan a ruong kha, in sunga an zal zal dan um naw. Vui a ngai. Mi thi ta hrim hrim ei kol ei kol ngai naw. Vui dingin Lalpa ei kuom ei pei, ei sie thlang a. Ei pek dawk hlak a ni si a. Krista khawm hi, a thi ta lei kal ka re khai khai dan um naw. Sie sie dan um naw. Lal remruot angin, Lal thutiem angin, ama khawm chu thlana inzal a ngai ta sela. Vawisuna Krista thina changtu i ti si, mani tisa hi nun vui ngam lo, vui thei lo, tam tak piengthar in ngai hi lo, um kha bel pa hi a poi chun. Poi chun an khawvel nun vui lem an phal a, an khawvel nun tisa an vui lem a, an in kha phal hlak a nih. Hallelujah! Lalpan ropuina chang raw se. In kha thei lo hring nei, nei ro khawmpui, sawl chung chun a dik chara ding chun. Ning in tel chun. Zani zana en khawm khawm ka chu ngawk a um a nih. A dik chara ding chun chu. Ṭhalai pawl i tieng po khan en chim lo phone an en seng a. Hi tienga mi ai khan sukin bei nawk seng a. A boruok hlak kha e, khei a vawisun ei ai thing tu nei saw, tu do ta mi ti nawm takin. Beidawng chu um a nih, en khawm kha. Sungril nun tieng pang Pathien tieng hi ngaisakna um ta lo hrim hrim a. Chanchin Ṭha John bung 2 chang 14 en chun. Lalpa chu thlarau a nih. Ama chibai buktuhai chu Lalpa chibai buktuhai chun thlarau le ti tak zetin chibai buk kan ti tina. Ti tak zeta Lalpa chibai buktuhai chun thil dang an ngai, pasal man ngai lo. A dik chara ding chun. Ti tak zeta inhawmtuhai chun inhawm zo vat vat a. Mobile le inchunghai chun sawt hlak. A dik chara ding chun chu. Pathien ram hi beidawng chu man ta. En khawm hrim hrim ka meng ṭha hi nin khawm zan hang mai din ni zan hai. Pathienni zan hai lem che ki. Ni ropui a tlung ding nan ka kan pa kha hung tin da di mo. Ei ngam lo ni ma ni a ram fe ka tin je khum. Ana han lu sa din. Sudaram hu, khom na ni chuai ka hin, a chiar lek ding a na maw, sandam nau ha, ei zan vok tlai khan lo en ṭha di maw, chu, na chun lim men la sak ka ti, zing exam ding a na lo tin ṭha ding, la ram bo sei, cha ko mun la, chang ve ka ta. En khawm mi chu saw chu ma ni. Lengdang sai pum zinga ring um dingin. Hla siemtun, a lo ti. I dit tak kuoma chun hmangaina inhlan el rawh. Hi love song hi chu chu a lo ṭha ngei de. Khawvel nunghak tlangval hmangaina neituhai khawm lengdang sai zing. Pum zinga ring um khawm an dit naw, lengdang sai an dit naw. Krista kuoma i fe ta chun lengdang sai pum zinga ama hma bula kum thei si naw. Ama chibai buktu chun thlarau le ti tak zet hi lo dit sela. Pathien ropui raw se. Isu khawvela a fang lai khan maw, a dar an hneng buoi a, a taksa an hneng a, a hnung an zui mi tam takin. Ana chu nuhmei thi put dam thei naw khan a puon hmar chau khawm them lang dam ka tih. Amen. Hallelujah. Pathien ropui raw se. Beiseina hi lungril popo khawvel popo. Luka ziek a inchun doctor-hai kuoma a nei popo a tham ral zo a ti ni tak. Khawvela chun a popo a bo tak. A bo hnunga popo Lalpa. Popo nu kha van a va them chun a thilthawtheina suok. Isu taksa hneng buoituhai kuoma thilthawtheina suok le. Lengdang sai pum zinga hnung zuituhai kuoma Pathien thilthawtheina lo lang ngai naw. Thlarau le ti tak zeta ama kuoma fetuhai kuoma, thuok dang changhai kuoma Thlarau Thienghlim a sung hlak a nih. Pathien ropui raw se. Efesi bunga chang sawm pawi Pathien lai. Thlarau tieng hlahai, inbitu Lalpa chun nu ri ting chang kei pek ro ta. An hoi an a hri nawtuhai ta ding chun invet chu ei nih. Ṭawng hri lo ei ti zinga hri ei tum phet phet na khawm ki invetna. A lem hrietna ding chun a tak nei phawt ei ta. Kha chu naw lem ei hre ding naw. Thlarau nazawng ring naw ro an ta a thlarau khawm la dawng zo lo va. A lem ei lo ti lo ka. A tak hi dawng phawt ding an nawm. Isu hak pakhat chu hawng an khawm fi a. Thuril zawa ṭawngṭai ding a ni e, hlasak ding an ko ding a ni lei khan, ka thuril zan an bawk a. A puon bil kar a ni hi, hin dar thalang te si a. Thuril zawa ding, hlasak ding a ni lei khan. Ka thuril ka tawp ṭem ni na lo hriet ve chun, ni ngei ding a na. A kei dawk ta phek set set ka en zing chu. An nal ta hi, Lalpan ropuina chang sien la kan ti zing khan. Dar khalang po dar an nal, hallelujah, hong ki ni ni. An nal lai taka Thlarau them an chun thu khat do. Hallelujah lo ta. Lam zo la kha ni zong po. Tu le tu le tu re tiu khai ta. Tur ngam lo, san ngam lo, kha khai ni ka chun khawng tina khawm a lak hman an nawm. Lam zaw la lakin aw. Thlarau dawng hlak ei nuom. Mi ri vai kal chak le chak lo, hawng hri hran thei lo. Thesalonika thawn khatna bung 2, chang 19-na Paula chun. 18-a, Thesalonika kuoma, kei Paula ngei khawm tum hni lai in kuoma hung ka tum a, Setan mi danga ka hung thei naw ti chu. Eini rawi ni inla chu Lalpan rem a ti naw a ti rek naw mei ni, Setan sinthaw khawm khi khang thei lo ni. Nangni chu ka hal naw cheu, garden ai chu sim rek an ta. Beidong chu um a um a nih. Inkhawmhai khawm maw. Zan zan tu mobile sika hin Pathien le kar mi suklatu hi mobile hi a nih. A dik sara ding chun Thuvar bung 3 chang 9-na, i thil nei Lalpa chawimawi ro ti si a. Ei thil neihai Lalpa mal mi sawm a. Lalpa thuomhnaw ṭha tak tak mi pek a. A mi chawimawi an nawm. Ama chawimawina popo mi chawimawina. Car ṭha tak mi pek, mobile khawm mi pek an nawm. Amiruokchu malsawmna ai lo, hmelhlina chang tak khan. A poi a nih. In mit zan khat thil lo del raw se. Lalpa ka mit han var hi ngai ti le ku ta. Nat hnungin nat pum rak rakin Pathien ei ko nawk a. A hun lai a nih. Tu hi. Vawisun ringtuhai. Ka ṭhalai changpuihai khawm ni inla. Mi nauhaiin Pathien ram hin lo ngaisak chun. A dik char chun. An lo uksak chun. Inthla thei lo hringnun hi a tam a nih. Ieng leiin inthla thei naw. Ieng leiin ka sim thei naw, ka ban thei naw ei ti. Sandamna buoi bawk lo, a thia tho nawkna buoi bawk lo, piengthar lo. Vawisun ringtuhai, ṭhalaihai, nuhai, tu tu khawm. Isu thia tho nawkna tei buoi chang naw, Kalvari thi ei buoi naw. Hrietna chu nei hriet dik vong. Ringna chu nei ring dik vong. Amiruokchu piengthar ei tim nun hang inletna tak el pai nei thei naw pa hi. Amen. Piengthar nun, nun thlak thlengna piengthar ei nei naw pa hi. Phia poi ka ti. Ieng leiin nun ei thlak thleng thei naw, ieng leiin nun hei ban thei naw. Min bantirtu ding Isu ei nei naw, kha chun ban dan um lo. Hmarbiela nupui pakhatin motor en vung vung a, Hmarbiela nupui kuoin mak thei nuizat an um thei. Ka farnu khawm ki bo. Voi khat lem chu i lo headquarter an tuin lekha sap ṭawng lekha. Poimaw tak tak sap ṭawng a ni zie kha secretary ti. A sap ṭawng umna po kha chu hi chu ngai naw ni i ta bo kha. A tling a tling hi khawm an tlang tling a. An tlang tling nawk a. I mi tlang tling pei te lo, kan withdraw ding ni ti tum kha, kan ro ut ni ro se ta hu chu ni kha. Hu man ro ut lang le. Kan ro ut ni ro se ta, khang ram ting ni sa ni thel. Lawm do do hun tam. Chuong ang do nupui pakhat kha chu ni a, motor en vung. Ka tei o, a khu motor khu lama va hriet lawm lawm a ta. A mak thei. Kha motor khan lama hriet naw. Lam hriltu driver suo mani. Hallelujah! Lalpa ropui raw se. Vawizanin Krista driver i nei pha pha chun thutak thlarau a ṭhuoi ti che a. Pathien ropui raw se. Chanchin Ṭha Johan bung 16 chang 13 hi a ring le. Ni si lo thutak thlarau hung tlung pha chun thutak po po a ṭhuoi lût ti che. Hallelujah. Amen. Chu chu hung tlung la kan nawm. Driver Krista nei ta kan nawm. Isu la driver. Mi demna ding chun ke inro thak lo. Mi demna ding hmur inro thak lo. Biekna lak chun mi hmur haw fawm. Ke inro ṭhu tel. Nauhai demna ding le hanna ding chun mit le kut inro lo. Che kur kur mar bun ni awm takin nauhai en a. Pathien rama lak chun mi ding thu sum dukin. Lalpa, kei chu ka tling zo ni ti naw ti ring a. Sawl um thei e, Lalram hi. Nuhai, ṭhalaihai khawm ni naw, vawizanin maw. Vui liem ding a va tam ngei de. Inthla ding a va tam ngei de. Ei biekin inkhawmna hi ni ngei. I ban thei lo vawizanin Krista thina changtu i ni chun hang phum ve ro le. Hallelujah. Lalpan ropui chang raw se. Hang phum ve ro. Hang de hon ro. Ana, Roman in lan hun riet tlang ka tlung ta hei ro, ei ta hriet ta lo. En hei ro liem zo va. Tlung a inngai si. A tlungtuhai chu maw, an tlungna ram kha an hrilsel ngai naw a. An tlungna ram kha an pawmsel ngai naw a. Gloria tlang ka tlung ta, chan le chan, tuor le tuor, thi le thi, dam le dam an ti ta. An tlungna hmun khan an hriet chieng ta leiin an chan ngam ta, an thi ngam ta ni. A hmuna khan an hriet chieng ta. Vawizanin tlungna in hmuna an dik naw ni el thei le, sawt te lo ti palei ti aw le. Chuleiin vawizanin ringtuhai, vui liem ding tam takin thla ding ei nei. Kei khom hi aw, ka hnala maw kei chu. Rama ka nupi ruol sen van ni zuia. Nang hi chu pulpit-a chau hmangna ding um ni ti ni. A mi zuituhai khom inpak le. Pulpit-a chau hmangna ding um ni ta. Hmangaitu kuoma um inhawi a. An mi dit naw khoma ei star hai kuoma in ni hrim hrim kan hawi sawn naw. Hmangaitu indik tak hi star le hmutuhai chu inhawi in va ti awm zuol ngei ti. Ka ti la ka ni. Hmangaitu indik Johan le Joseph khan hmangaitu a ni ti an hriet a. Hmangaitu Isu a ni ti an hriet a. Hmangaitu ta dingin ei thaw ve a nuom, vui kha ni, a ruong la kha ka vui kha. A sin an ngai ve ni. Vawisun ei ta ding a mi hmangaitu, ei ta ding a thi, a thina thia ei ngai ve hai. Ieng ieng ei ni khom. Ama ta dingin chan ei nei ve, de hon ei nei ve. Ngaituo veng veng chie chu ni. Khulai ku hon, si lel ka ti e. Hi ka tlungna pa hi maw. A nauhai an voi a, a nauhai na man in voi naw ka. Pa ṭha ve hrim hrim bottle in tung a hawi a len. Mi se naw hrim hrim a len. Tlangval mi sapa kuoma, kong khat ila bak ti khat chang khat. A bak chun le tem na ding a nei in ro nei chang ni su ai khawm le thing a mel thei. Chung lo chun ka hi o ran naw. A ina um ka ni. In ro nei le. A nu nei khawm ku ngai sam na khawpuia um a na. A ngai sam. Khabret bel hi hawi ka ta kan bu fak lai. E le khabret chu ta. Khabret bel le na, le na si pei naw tum kha lang sung la naw. Bu in thawl ho ho thla angin. Mi nan tira, rak che khawm kun thawl ho ho ni dawng sawm thei kui khabret bel hi hawi ka ti. A ngai sam. A pawimaw chu piengthar lo pawk u hi. Saul-a nun chu. Piengthar cheng nawhai kuoma Pathien thuhril chu lungpui chunga bu tu ei hawi la ni. A ṭangkai ngai naw. Ei to lai in thingbawng, a tawlsa sin la bawng ek le chap chap in la thak lung a hring naw ding. Zung nei lo hai kuoma chanchin ṭha hrim hrim chang kai chung lo la dik chun. A ṭha e ei ta. Thu che nei fin naw. Sikul ka kai lai khan, hrietna khan kan ṭhang a. Ka thlarau danglam chuong le. Hril ṭo ṭo ei ta, fe tak takin Sunday school khawm, fe tak takin hril fe ei ta. Hrietna in ṭhang in ta, in thlarau danglam naw ding. Nangni ka ti naw cheu. Hi te ngai chu a ra in ta. Hrietna in ṭhang ei ta. Kha hrietna khan sandam en ngai a. A tawp an nun hlui a bawk ei thlan nawk a. E dikin a thi pha pha le chu Jerusalem ei thawn kai nawk a. Kum kha ngai a suolin hrinna piengthar kha ei ring a. Sandamna chang lo. Film-a khan. Setan ka tlan mual a zu fia. Hi chu ka ta, ka ta, ka ta zu ti zut zut ku chu. Ei thi hnung ei tlan ka ta zu ti ti lau mel. Ei tlan naw la van Jerusalem-a ziek po po hai kui an lo um dan a thei sawm naw. A thi taphawt na ke chun Jerusalem-a kawk vawng a. Vawizanin nang biekin i um a. I nauhai chung tieng an kim a. Kohran biekin a khawm sungkuo ei kim thei naw chun. In chu ngai chu ka zuk hril naw. A khuo chu um a ni ka hril. Vanrama chu kim a van tak awm de. Hmun va phit rei ta i nuhai, i nauhai tira, i nauhai mi tir lem lem an ta. An ma bal sikin hawm thaw le. A dik chara ding chun. Sawlum a nih. An hung inpost a, Sawlum thil ka nal rak da chu ka hun lang an ta. An nal naw le inpost naw sien la. An nal Korean nu hma en ding ka hau de. Story tan lama hi nu le pa ni si phang te le, pindan an bei na sa thei ni. Biekin an lam pei bor lo hai. An sam sen thal sen thal an thaw naw ka rawng sen na. Ieng iemani an tuikhur hnar hnar ek bik mani ti la ni. Pathien siem dan ni min rang khawm ni chei, ei chei ta naw. Ei um dan ai. En tu um. Piengthar mi zie chang ta naw hrim hrim a nih. Krista thina thi ai chun an khawvel mi hrim, mi siem thi pui ding a na. Khawvela um ei na, ei ang ta. Khawvela um ei ni lei taka sim ding ban ding mi pek an naw. Sim ding ban ding mi hril khawmin ban thei bawk lo, sim thei bawk lo, ku chu, vawisun ni lang an chek man tu, tawp nei tlung ding a nih. Sawn naw ni tawp nei tlung ding a nih. A dik chara ding chu lang inchek man ro. Piengthar lo kui. A kar chang vanram kai an inring a. A kar chang kai naw an inring a. Rawngbawltu khawm an nel ngai naw. An inring, nel an inring, nel hlak a nih. Kha ṭhalai. Zan ka khawm ei ṭhalai hai, panga bel kan dawn man a nih. I piengthar ta ka ti, oi an tin tawk a nih. Oh. Kei chu kan vawi lei hin. In ti pawp, pawp ka chim bawk a. Ka tlung lai khawm ka ti tho a nih. In cheng ta ka ti la ni. Piengthar ta, hi bawk hi na pawimaw. Tawtawrawt inring a ta. Dam lai nia sungkuo thina mi che man a na i ti naw. I naunu, i naupa, i pi, i pu, i nu, i pa. Hremhmuna dam chara khek ding chu i ngai naw am a nih. Invaina nei lo nu le pa khawm pawi tam ta la ni. Nangni chu kai lo cheu zo ar hai. Invaina nei lo nu le pa khawm ei tam ta lo. Nauhai piengthar, piengthar naw hi lo. Ṭhalai, lai mani le, oi, ka naunu san an, a ro lai lai sang dik deu ta. Chuk chei lo mani. I va lem ta, boi, hremhmun a lien na hmel ṭha lo hi naw ni. A dawmna dawm el ding an sawm naw. Indawina nei naw ni. Hremhmuna thi ta in tho che a sien a bu fa naw ni hai. Biekin an um char char ding a nih. Vawisun ni ngaituo. An inring hnel zing. Nuhmei pasal khawm an insupport che zing a nih. Ngaituo chin. Nauhai hi biekin an fe leia lawm ding an naw ni. Hringna indik tak an nei am ti khang sui phawt rawh. Min hringna nei pha pha chu sawl laka an veng ta ka nih. Pathien ropui raw se. Hringna nei pha pha an veng ta ka nih. Piengthar lo hi chu buoithlak a nih. Ei hmangai an naw ni. Isu mi hmangai ang bawkin ka hmangai naw. Ka target char char ka nih. Mipui a poimaw ni Isun Samari nu pakhat char pakhat sansuok dan lo ngaituo le nuhmei nu pakhat. Vawizanin tawpna tlung che raw se. Inṭhe naw ding a na. Vawizan ka mit khap kar lo a tawpna tlung thei chun in pei ta. I nau nu an pei am, i pasal an pei am. In insung sungkuo in pei am, in zo ta. Krista thina ka cheng ka fe tel naw. Thlarau a nih. Rom bung 8 chang 10-a. Krista thlarau nei naw chu ama mi a ni naw ti ziek a ni sih a. Thlarau a ni poimaw. Chu baka hlu khawvel um ṭhak. Mathai bung 25 chang 1 an chang 10. Chanena, nunghak thienghlim sawm a hung lak a. A var le an ve, nunghak thienghlim seng seng. Mo neitu tuok ding seng seng, in lu su seng seng. Ana chu khuan va tui nei naw um ṭhak. Ka thlamuong an nawm, ka piengthar an nawm, Isu tak an nawm, ti seng seng. Ana chu a nei ta naw, a nun ta tlat a, Thlarau hringna nei naw. Lam insuon nan tu, lam in ngaituona nei tiu khai. Ei kohran a chin ai ka thi ngaituo tu. Lam sui naw ni hapui chen naw chen sa bu khawm ei se ṭha thei naw ang bawk pui. Damna khawm kon chen naw lei ni na ti kohran a dam fang kim thei naw i. Buk belin takin ruol naw fa khat tak. Thlarau hringna ruol naw lei khawm a ni thei ni. Thuoitu khawm an sawl an hing tin panga dingin. Pakhat tlem a ngai, pakhat tlem a ngai, tawp a ngai, a tawpna dingin dam fe pur pur ka ti. Hla siemtuin i hmela lawmna kim chu nang ngei nei mawngna chu mi tin rengin lo hre hai sien la chu, tun su lawmna zawng an ta, an boral na ding chawvin. Krista hmel, i hmela lawmna kim a um a, Krista hmela khan i hmela chun lawmna kim chu nang ngei nei hi mawngna ni ti chu. Mi tin rengin lo hre hai sien la chu, tun su lawmna zawng an ta, an boral na ding chawvin. Mi tin reng chu chu hre hai sien la, tun an su lawmna zawng an ta, an boral na ding chawvin a ti chu. Pathien ropui raw se. An hre naw lei chauh inrui ṭan bel an ni teh. An hre naw lei chauh khawvel pâk thla an ni hrim an nawm. Vawizan Krista thina ka thi ti si ni chun, vui liem thar rawh, insiem thar rawh, dehhawn thar rawh, i tlangval ngaina kha dehhawn rawh. Remchangna hmuna, ei chang si chang suolna kha dehhawn rawh, vui liem rawh. I mi dem peina kha vawizanin Pathien le thi i ngai ta si ni chun vui rawh. Em khawm si chun ei mi dem hai vui thlang ei tiu khai. Vawizanin Krista thina ka thi a, a pum nan pumin kom ti hai khai tisa nun ram hai vui thlang ei tiu khai. Pathien ropui raw se. Ka nun ram hlui tisa dan, khai kang hem de ka tuok lai ni khan, nuoi dan tisa unauhan kir rel dingin an mi ko. Kir lo ve, Lal suol hnung a nih. Pathien ropui raw se. Ana ka ngaituo naw, ka nun ram hlui tisa dan, hi tisa dan, ka nun ram hlui, Eden tisa nun ram hai kha, khai kang hem de a tuok lai ni khan, nuoi dan tisa unauhaiin ka zu lo dawnpui, ka chieng peina hai, ka lungsen mangna hai, ka mi dem mangna hai, kir dingin mi ko a ni ti chu. Nuoi dan tisa unauhan kir rel dingin an mi ko. Kir lo ve, Lal suol hnung a nih. Kir ta lo ve, Lal suol hnung a nih ti chu Pathien ropui raw se. Vui ei tiu khai. Chuleiin chu Lalpa ni reng a chan seng a thu ma mi sawm thar pek raw se. Le kun ka hmang zo ni raw se.